प्रभुसे चुह्रङ् भिसी सुङ्बा मुला, ग्‍याम दोबा टुरी राप्‍सी च्‍यागो, ओच्‍छे ज्‍यबा ग्‍याम खानङ मुला भिसी धङ्बोला ग्‍यामला बारेरी ङ्‌योइबा छार्बा लउ, ओच्‍छे थेनोन ग्‍यामरी भ्रउ। जमाहेन्‍से एनीगदेला ब्‍लप्‍बा साल्‍ला। धङ्बोला ग्‍याम। चु किताबला बारेरी पाङ्तोःमा नेपालरी ल्‍हानान ह्रङ्‌बा म्‍हिगदेसे ख्रीष्‍टियान विश्‍वास चा अमेरिकादेन युरोपला य्‍हुल्‍सागदेग्‍याम शुरु तबा हिन्‍ना भिसी खेन्‍मुला। चु ताम चा सत्‍य आहिन। चुदे ख्रीष्‍टियान विश्‍वासदा धर्म भिसी पाङ्बा हिन्‍सम चुनोन विश्‍वास चा जम्‍बुलिङला जम्‍मान भन्‍दा शुरुला धर्म हिन्‍ना भिसी चु किताबसे ह्राङनीदा प्रस्‍टन उन्‍बा मुला। ख्रीष्‍टियान विश्‍वास चा बुद्ध न्‍हबा भन्‍दा 1500 दिङ ङाच्‍छान शुरु तबा मुबा। ओच्‍छे कन्फ्युसियस, प्‍लेटो, अरिस्‍टोटलदेन ओन्‍मा मिन चलब तबा म्‍हिगदेला धुइ भन्‍दा ङाच्‍छान मध्यपूर्वरी परब तबा दान्‍देला इराक य्‍हुल्‍सारी शुरु तबा मुबा। थे धुइरी परमेश्‍वरसे अब्राहाम भिबा म्‍हि गिकदेन छ्‌याम कबुल गिक लबा मुबा। चु कबुल चा परमेश्‍वरसे जम्‍मान भन्‍दा ङाच्‍छाला ह्रेम्‍फेबे ओच्‍छे म्रिङम्‍हेमेदेन छ्‌याम लबा कबुल पूरा लबाला लागिरीन मुबा। थे कबुलरी चा य्‍हाङ जम्‍मादान य्‍हाङला पापगदेग्‍याम थार्ना लबारी म्‍हि गिक जम्‍बुलिङरी पुइखला भिसी परमेश्‍वरसे सुङ्बा मुबा। थे म्‍हि चा जम्‍बुलिङरी मुबा जम्‍मान य्‍हुल य्‍हुलला म्‍हिगदेला लागिरी मोलम दोला। थे धुइहेन्‍से ई.पू. 2000 दिङ ङाच्‍छा जम्‍बुलिङ स्‍होबा परमेश्‍वरथोरी लबा चु विश्‍वास धङ्बोला ग्‍यामला बारेला ताम इस्राएल य्‍हुल्‍सा नाङनोन शुरु तजी। ओच्‍छे चु ताम येशू ख्रीष्‍टला धुइहेन्‍से मध्यपूर्वदेन युरोप नाङनोन धोजी। चु विश्‍वासला तामथोरी पहिलो शताब्‍दीरी ल्‍हानान म्‍हिगदेसे विश्‍वास लमाहेन्‍से चु धङ्बोला ग्‍यामला बारेला ताम जम्‍बुलिङ नाङनोन धोबा मुला। थे धुइहेन्‍से दान्‍देधोनारी करोडौँ म्‍हिगदे थेनोन धङ्बोला ग्‍यामरी भ्रबा मुला। दान्‍दे जम्‍बुलिङरी मुबा जम्‍मान य्‍हुल य्‍हुलला म्‍हिगदेदेन य्‍हुल्‍सा य्‍हुल्‍साला अरब गिक भन्‍दा ल्‍हानान म्‍हिगदे चुनोन सत्‍य ताम अन्‍छार भ्रमुला। दाहेन्‍से छिन्‍नङ लिच्‍छा ह्राङसे पढब लबारी छ्‌याइबा चु तामसे ह्राङला सेम पोखम्‍ला। थेतबासेलमा चु किताब ज्‍यना लसी पढब लउ भिबा ङन्‍ना बिन्‍ती मुला। ओच्‍छे फटादेन झुक्‍याब लबा तामगदेसे प्‍लिङ्बा चु जम्‍बुलिङरी सत्‍य ताम घोबारी खम्‍गै भिसी परमेश्‍वरदेन छ्‌याम प्रार्थना लउ। परमेश्‍वरसे जम्‍मान भन्‍दा शुरुरी जम्‍बुलिङ स्‍होजी। ओच्‍छे शुरुला ह्रेम्‍फेबे म्रिङम्‍हेमे आदमदेन हव्‍वादा स्‍होजी। जमाहेन्‍से परमेश्‍वरसे आदमदेन हव्‍वादा ज्‍यबा बगैँचा गिकरी थान्‍जी। थेनीगदेदा परमेश्‍वरसे बगैँचारी थरी गिकला दोङ मुला, थे दोङ गिकला रो जे आचउ भिसी ताम गिक जे कुल्‍बा मुबा। तर य्‍हाङला म्‍हेमे परमेश्‍वरसे कुल्‍बा थे ताम अन्‍छार आभ्रनी। थेतबासेलमा जम्‍बुलिङरी दुखदेन काल खजी। तसैनोन परमेश्‍वरसे थार्बा पिन्‍बा म्‍हि गिकदा तिरेकुनु पुइखला भिसी थेनीगदेदेन छ्‌याम कबुल लबा मुबा। चुदे परमेश्‍वरसे लबा थे कबुलथोरी थेनीगदेसे विश्‍वास लबा हिन्‍सम थेनीगदेसे थार्बा याङ्सेला मुबा। बाइबल अन्‍छार आदमदेन हव्‍वाला सन्‍तान परमेश्‍वरपट्टि दोःबारी आम्‍हाइनी। ओच्‍छे थेनीगदेसे परमेश्‍वरला बिरोध लसी पाप लबाला लबान लजी। थेतबासेलमा परमेश्‍वरसे नोआ भिबा म्‍हि गिकदा घ्रेन पानी जहाज गिक स्‍होपुङ्जी। ओच्‍छे थे पानी जहाजरी व्‍हाबा योमा लसी जम्‍मान थरीला जन्‍तुगदेदेन चरागदेदा झाङ्‍गो भिसी कुल्‍जी। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरसे थे पानी जहाजरी मुबागदे बाहेक जम्‍बुलिङरी मुबा अर्गु जम्‍मादान नाम भाल पुइखसी नाश लबारी छ्‌याइबा मुबा। जम्‍बुलिङरी मुबा जम्‍मान म्‍हिगदे न्‍हङरी थे पानी जहाजरी मुबा नोआला म्‍हेन्‍दो भ्रेला म्‍हेमे गिक जे सोबा मुबा। थे धुइरी खबा नाम भालला तामदा ल्‍हाना ह्रङ्‌बा रिमठिमरी म्‍हिसे स्‍होबा कथा ह्रङ्‌बा जे म्‍हन्‍मुबा। चिन्‍ना म्‍हिगदेला ग्‍योइरी पानी जहाजदा घोना लबारी गोर सोम छिक मुला। थे छिकगदे चा दोँगा, भ्रेदेन म्‍हिगदे हिन्‍ना। चुनोन उदेकला ताम अन्‍छार ल्‍हानान विद्वानगदेसे ई.पू. 3000 दिङ ङाच्‍छान चिन्‍ना म्‍हिगदेला चु ग्‍योइ शुरु तबा मुबा भिसी पाङ्‌मुला। ओच्‍छे चु हिक्‍की शुरु तबा धुइसेनोन बाइबलरी पाङ्बा थे घ्रेन नाम भालला बारेरी उन्‍बा मुला। नोआदेन नोआला म्‍हेमे ओच्‍छे जम्‍मान जन्‍तुगदेदेन चरागदे पानी जहाजग्‍याम मङग्‍यार थोन्‍माहेन्‍से छार य्‍हुल गिक शुरु तजी। ओच्‍छे परमेश्‍वरसे नोआदेन नोआला सन्‍तानदा छार्बान ल्‍हैबान निउ भिसी सुङ्जी। तर नोआला सन्‍तानगदे परमेश्‍वरसे कुल्‍बा अन्‍छार भ्रबारी आङ्‌यान्‍नी। ओच्‍छे थेनीगदेसे ओन्‍माला इराकला बेबिलोन भिबा ग्‍ला ङामरी चिसी ह्राङलान शहर स्‍होजी। थे धुइरी जम्‍मान म्‍हिगदेसे खाल गिकलान घ्‍योइ पाङ्मुबा। थेतबासेलमा परमेश्‍वर स्‍वर्गग्‍याम मार फाप्‍खसी ओच्‍छे थेनीगदे जम्‍मालान घ्‍योइ खलबल तना लजी। जमाहेन्‍से थेनीगदेसे गिकसेन गिकला ताम आघोनी। ओच्‍छे सजिलोसे चिम्‍याङ्बादेन लम्‍याङ्बा गे लबारीनोन गाह्रो तजी। ओच्‍छे थरी थरीला घ्‍योइ पाङ्बा य्‍हुल य्‍हुलला म्‍हिगदे चु जम्‍बुलिङरी तजी। थेनीगदे अझैनोन ह्राङलान सेमसे म्‍हन्‍बा अन्‍छार भ्रमुला, ओच्‍छे परमेश्‍वरदा ङोसेबा तामदा वास्‍तान आलमुला। म्‍हिगदेसे ह्राङ ह्राङलान धर्म स्‍होबारी छ्‌याइजी। य्‍हाङला सुरुला आखे म्‍हेमेगदेसे परमेश्‍वरदा सेमहेन्‍सेन ङोसेबा मुसैनोन लिच्‍छा लिच्‍छाला म्‍हिगदेसे परमेश्‍वरदा म्‍लेःजी। ओच्‍छे म्‍हिगदेसे ह्राङ ह्राङलान धर्म स्‍होबारी छ्‌याइजी। कोइ कोइसे मी म्‍हिगदे जन्‍तु ह्रङ्‌बान मुला भिसी पाङ्मुबा। ओच्‍छे कोइ कोइसे चा म्‍हिगदे लला सन्‍तान हिन्‍ना भिसी पाङ्मुबा। कोइ कोइसे चा जम्‍बुलिङ ओन्‍माहेन्‍सेन मुबा भिसी पाङ्मुबा। ओच्‍छे थेनीगदेसे चा म्‍हि ज्‍यबा बानीबेहोर थोसी भ्रतोःला भिसी पाङ्मुबा। तर थेनीगदेसे परमेश्‍वरला बारेला तामगदेदा चा वास्‍तान आलनी। ओच्‍छे म्‍हिगदेसे दोङ, स्‍योङ, ह्राङलान आखे म्‍हेमे, लनीदेन धिनीदा पूजा लबारी छ्‌याइजी। ओच्‍छे गाते म्‍हिसे मी म्‍हिगदेन ल हिन्‍ना भिसीएनोन पाङ्मुबा। चुह्रङ् लसी परमेश्‍वरसे लबा कबुलदेन परमेश्‍वर मुबा ग्‍लारी निबा धाङबोला ग्‍यामला बारेला ज्ञाननोन म्‍हिगदेग्‍याम म्‍हासी निजी। परमेश्‍वरसे लबा कबुल। उर भिबा दान्‍देला इराक य्‍हुल्‍सारी चिबा अब्राहाम भिबा म्‍हि गिकदेन छ्‌याम ओस्‍पन 4000 दिङ ङाच्‍छा परमेश्‍वरसे ताम पाङ्जी। अब्राहाम ई.पू. 2166 सालरी न्‍हबा मुबा। थे ह्राङसेन स्‍होबा ल लुगदेदा तेन्‍बान म्‍हिसे स्‍होबा रिमठिम अन्‍छार भ्रमुबा। परमेश्‍वरसे अब्राहामदा थेला आबा आमादेन य्‍हुल्‍सा ख्‍लासी छार य्‍हुल्‍सा गिकरी निउ भिसी कुल्‍जी। परमेश्‍वरसे उन्‍बा ग्‍लारी निबा धुइरी अब्राहाम 75 दिङ तबा मुबा। थे ग्‍ला चा दान्‍दे मध्यपूर्व इस्राएल भिसी ङोसेमुला। परमेश्‍वरसे अब्राहामदेन छ्‌याम घ्रेन कबुल सोम लबा मुबा। थे कबुल चा चुनोन हिन्‍ना, एदा मोलम पिन्‍बादा ङाइ मोलम पिन्‍ना, ओच्‍छे एदा केःबादा ङाइ केःला। एग्‍यामसेन जम्‍बुलिङला जम्‍मान म्‍हिगदेसे मोलम याङ्ला। अब्राहाम यहूदीगदेदेन अरबीगदेला आबा दोजी। चु ताम बाहेक जम्‍बुलिङला जम्‍मान म्‍हिगदेसे मोलम याङ्ला भिसी लबा कबुल थेला सन्‍तानग्‍याम पूरा तला। थे सन्‍तानना बारेरी परमेश्‍वरसे ङाच्‍छान य्‍हाङला सुरुला म्‍हेमेदेन छ्‌याम कबुल लबा मुबा। परमेश्‍वरसे अब्राहामदेन छ्‌याम लबा कबुल अब्राहामला झा इसहाक ओच्‍छे छाया याकूबदेन छ्‌यामएनोन लजी। परमेश्‍वरसे याकूबदा 12 झागदे पिन्‍जी। थेलान झागदेदा इस्राएली भिसी पाङ्जी। लिच्‍छा थेनीगदेदान मिश्र य्‍हुल्‍साला नइबा ग्‍लेगदेसे ग्‍याबा स्‍होसी थान्‍जी। थे नइबा ग्‍लेगदेसे इस्राएलीगदे सिगै भिसी ल्‍हानान गाह्रो गेगदे लपुङ्सी इस्राएलीगदेदेन छ्‌याम आज्‍यबा व्‍यवहार लजी। तर इस्राएलीगदेदा मिश्र य्‍हुल्‍साला दुखग्‍याम फेबाला लागिरी परमेश्‍वरसे ओस्‍पन ई.पू. 1446 सालरीक्‍यार मोशा भिबा म्‍हि गिकदा थेनीगदे मुबा ग्‍लारी पुइजी। दुखग्‍याम फेबा म्‍हि मोशा। फारो ग्‍ले मुबा ग्‍लारी निसी ङाला म्‍हिगदेदा निपुङ्‍गो भिसी परमेश्‍वरला ताम थान्‍बाला लागिरी परमेश्‍वरसे मोशादा ङ्‌योइमा, मोशा 80 दिङ तबा मुबा। फारो ग्‍लेसे सुरुरी निआपुङ्सैनोन परमेश्‍वरसे थेला य्‍हुल्‍सारी आपत विपत पुइखमाहेन्‍से थेसे इस्राएलीगदेदा निपुङ्जी। जम्‍मान भन्‍दा लिच्‍छाला आपत विपत पुइखबा भन्‍दा ङाच्‍छा इस्राएलीगदेला म्‍हेमे म्‍हेमेसे ग्‍यु बोगो गिक गिक साइसी थे बोगोला का ह्राङ ह्राङला दिमला म्रापला चौकोसरी फोर्गो भिसी परमेश्‍वरसे मोशाग्‍याम इस्राएलीगदेदा कुल्‍जी। चु कासे लमा परमेश्‍वरसे मिश्रीगदेला गुङरी पुइखबारी छ्‌याइबा नाश लबा दूतग्‍याम इस्राएलीगदेदा जोगब लसेला मुबा। तर मिश्रीगदेदा चा नाश लबा दूतसे सजाय पिन्‍सेला मुबा। परमेश्‍वरसे कुल्‍बा अन्‍छार यहूदीगदेसे ग्‍यु बोगोला का ह्राङ ह्राङला दिमला म्रापरी फोर्जी। थेरी नाश लबा दूत खमा परमेश्‍वरसे जुन जुन दिमला म्रापरी ग्‍यु बोगोला का फोर्बा म्राङ्जी, थे थे दिमला म्‍हिगदेदा तिगैनोन आलनी। जमाहेन्‍से फारो ग्‍लेसे यहूदीगदेदा मिश्र य्‍हुल्‍साग्‍याम निपुङ्जी। मिश्र य्‍हुल्‍साग्‍याम ओस्‍पन 6 लाख यहूदीगदे थोन्‍सी मोशादेन छ्‌याम भ्रजी। जमाहेन्‍से फारो ग्‍लेसे ह्राङला सेम पोसी परमेश्‍वरला म्‍हिगदेदा ताप्‍बाला लागिरी सिपाहीगदे पुइजी। तर परमेश्‍वरसे ह्राङला म्‍हिगदेला लागिरी वाला समुन्‍द्रदा भो न्‍ही तना लसी ल्‍हानान उदेकला गे लजी। जमाहेन्‍से परमेश्‍वरला म्‍हिगदे थेग्‍याम सजिलोसेन भ्रसी क्‍याम्‍सङपट्टि निजी। थेनीगदेदा ताप्‍बान खबा मिश्री सिपाहीगदे चा थेनीगदेला लिच्‍छा लिच्‍छा खबान लमा परमेश्‍वरसे समुन्‍द्रदा ङाच्‍छाला ह्रङ्‌बान तना लजी। ओच्‍छे मिश्री सिपाहीगदे समुन्‍द्ररी डुबब तसी सिजी। परमेश्‍वरला ठिम। जमाहेन्‍से परमेश्‍वरसे इस्राएलीगदेदा सिनै गङपट्टि भोर्जी। थेनोन सिनै गङरी परमेश्‍वरसे थेनीगदेदा कुल्‍बा गोर 10 ताम भ्रिसी पिन्‍जी। परमेश्‍वरला म्‍हि हिन्‍ना भिसी उन्‍बा चिनुला लागिरी थेनीगदे परमेश्‍वरसे कुल्‍बा थे तामगदे अन्‍छार भ्रतोःमुबा। परमेश्‍वरसे पिन्‍ना भिसी कबुल लबा ज्‍यबा य्‍हुल्‍सारी परमेश्‍वरसे थेनीगदेदा जोगब लसी भोर्जी। तसैनोन इस्राएलीगदेसे परमेश्‍वरला गुणदेन परमेश्‍वरसे उन्‍बा दङबोला ग्‍यामदा म्‍लेःजी। ओच्‍छे थेनीगदे ह्राङलान सेमसे म्‍हन्‍बा अन्‍छारला ग्‍यामरी भ्रबारी छ्‌याइजी। थेनीगदेला पापला सय फाबा तरिका। परमेश्‍वरसे कुल्‍बा ताम आङ्‌यान्‍बासे लमा इस्राएलीगदेदा नाश लतोःबा मुबा। तर नाश आलना थेला साटोरी परमेश्‍वरसे ह्राङला जयजयकार लबा ग्‍लाला ङाच्‍छापट्टि तिगै खोट आरेबादेन रोगसे आस्‍याप्‍बा ग्‍यु बोगो गिक भउ भिसी कुल्‍जी। जुन म्‍हिसे परमेश्‍वरसे कुल्‍बा ताम आङ्‌यान्‍नी, थे म्‍हिसे ह्राङला या थे ग्‍यु बोगोला थोबोरी थान्‍तोःबा मुबा। थेह्रङ् लसी ग्‍यु बोगोला थोबोरी या थान्‍मा परमेश्‍वरला बिरोध लबा थे म्‍हिला बानीबेहोरदेन कुल्‍बा ताम आङ्‌यान्‍बा अटेरी बानीबेहोर थे ग्‍यु बोगोथोरी सरब तजी भिबा ताम उन्‍मुबा। जमाहेन्‍से थे ग्‍यु बोगोदा साइमुबा। चु जम्‍मान तामगदे चा ई.पू. 1400 साल भन्‍दा ङाच्‍छा तबा मुबा। तसैनोन म्‍हिगदेसे दङबोला ग्‍यामदा म्‍लेःसी थेनीगदे ह्राङलान सेमसे म्‍हन्‍बा अन्‍छारला ग्‍यामरी भ्रजी। ओस्‍पन ई.पू. 1000 सालरीक्‍यार परमेश्‍वरसे अब्राहामला सन्‍तान दाऊददा इस्राएलला घ्रेन ग्‍ले स्‍होजी। चु ताम चा बुद्ध न्‍हबा भन्‍दा 500 दिङ ङाच्‍छाला हिन्‍ना। आदमदेन हव्‍वा ओच्‍छे लिच्‍छा अब्राहामदेन छ्‌याम म्‍हि गिक पुइखला भिसी कबुल लबा म्‍हि दाऊदला वंशग्‍याम फेप्‍खला, ओच्‍छे थेनोन म्‍हिसे दाऊदला ठिरी धन्‍छ्‌यासी जुकजुकधोना शासन लला भिसी परमेश्‍वरसे प्रस्‍टन उन्‍जी। ल्‍हानान धुइ निसी जिन्‍माहेन्‍से दाऊदला थे जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन झाला बारेरी अझै ल्‍हानान तामगदे पाङ्बाला लागिरी परमेश्‍वरसे अर्गु अगमवक्तागदे पुइखजी। ई.पू. 800 सालरीक्‍यार अगमवक्ता गिकसे थे झा बेथलेहेम भिबा जजाबा नाम्‍सा गिकरी न्‍हला भिसी अगमवाणी लबा मुबा। थे झा सुरुहेन्‍सेन अथवा दङबोहेन्‍सेन मुला भिसीएनोन अगमवाणी लबा मुबा। ओच्‍छे अर्गु अगमवक्ता गिकसे ओस्‍पन ई.पू. 720 सालरीक्‍यार चु शासन लबा म्‍हि इस्राएल य्‍हुल्‍साला कन्‍या म्रिङकोला गिकग्‍याम न्‍हला, तसैनोन थेदा जुकजुकधोनाला आबा पाङ्ला भिसी पाङ्जी। उदेकला केवा। चुह्रङ् लसी अगमवाणी लमाहेन्‍से ओस्‍पन 700 दिङ लिच्‍छा इस्राएल य्‍हुल्‍सारी ओस्‍पन 2000 दिङ ङाच्‍छा स्‍वर्गदूत गिक मरियम भिबा कन्‍या म्रिङकोला गिक मुबा ग्‍लारी खजी। मरियम चा गालील अञ्‍चलला नासरत भिबा शहररी चिमुबा। थेदा ब्‍याह लबारी योसेफसे ह्रीसी जिन्‍बा मुबा। तर ब्‍याह चा तबा आरेमुबा। स्‍वर्गदूतसे थे मरियमदा चुह्रङ् भिसी पाङ्जी, "एसे झा गिक न्‍हला, थेला मिन एसे येशू थान्‍गो।" मरियम परमेश्‍वरला आत्‍माग्‍याम न्‍हसेला तजी। मरियम जिउ न्‍हीला तजी भिबा ताम थेदा ब्‍याह लबारी ह्रीबा योसेफसे था याङ्जी। जमाहेन्‍से योसेफसे खालैसे था आयाङ्ना लसी मरियमदा ख्‍लाबा सेम लजी। तर थेसे चु ताम खेन्‍बान लबा धुइरी म्‍हाङरी स्‍वर्गदूत खसी मरियमदेन छ्‌याम ब्‍याह लबारी आलोङ्‍गो, तिग्‍दा भिसम थेला फोरी मुबा कोलासे ह्राङला म्‍हिगदेदा थेनीगदेला पापग्‍याम थार्ना लला भिसी पाङ्जी। जमाहेन्‍से स्‍वर्गदूतसे पाङ्बा अन्‍छार योसेफसे मरियमदेन छ्‌याम ब्‍याह लजी। तर कोला आन्‍हतेधोना थे न्‍ही छ्‌यामनोन आम्‍हेर्नी। थेनोन धुइरी ग्‍लेसे य्‍हुल्‍साला म्‍हिगदे च्‍यागो भिसी कुल्‍बासे लमा मरियमदेन योसेफ मिन भ्रिबारी बेथलेहेम नाम्‍सारी निजी। बेथलेहेम चा योसेफ न्‍हबा नाम्‍सा मुबा। बेथलेहेमरी मुबा धुइरीन मरियमसे जजाबा गोठे गिकरी येशूदा न्‍हजी। चुह्रङ् लसी ल्‍हानान दिङ ङाच्‍छा लबा जम्‍मान कबुल पूरा तजी। येशू न्‍हबाकुनु म्‍हुनङ बेथलेहेमरी मुबा गोठालोगदेसे मुरी स्‍वर्गदूतगदेदा म्राङ्जी। थे स्‍वर्गदूतगदेसे चुह्रङ् भिसी पाङ्‌बान मुबा, "तिनी दाऊदला शहररी एनीगदेदा पापग्‍याम थार्बा पिन्‍बा म्‍हि गिक न्‍हबा मुला। थेनोन थार्बा पिन्‍बा ख्रीष्‍ट प्रभु हिन्‍ना।" चु छार ग्‍लेदा इस्राएलरी खसी झ्‍याल्‍बाला लागिरी ज्‍योतिषीगदेदा ग्‍याम उन्‍बारी स्‍यारपट्टि मुरी सार गिक थोन्‍जी। चु लैनु येशू परमेश्‍वरला आत्‍माला शक्तिग्‍याम मरियमसे न्‍हबा मुबा। मरियम चा दाऊदला वंशला मुबा। दाऊद चा ई.पू. 1000 साल ङाच्‍छाला यहूदीगदेला ग्‍ले मुबा। ओच्‍छे दाऊद ग्‍ले चा अब्राहामला सन्‍तान मुबा। अब्राहाम चा येशू न्‍हबा भन्‍दा ओस्‍पन ई.पू. 2000 साल ङाच्‍छाला म्‍हि मुबा। येशू नासरत शहररी घ्रेन घ्रेन तबान ज्ञान बुद्धिएनोन बढब तबान निजी। ओच्‍छे थेदा जम्‍मासेन सेम निमुबा। येशूसे ह्राङ 30 दिङ तमा ह्राङदा जम्‍बुलिङरी तिग गे लबाला लागिरी पुइखबा मुबा, थे गे शुरु लजी। येशूसे, "ङा परमेश्‍वरला झा हिन्‍ना" भिसी सुङ्जी। ओच्‍छे येशूसे, "ङादेन आबा गिकनोन हिन्‍ना" भिसीएनोन सुङ्जी। येशू जुकजुकहेन्‍सेन परमेश्‍वरला रूप थोसी धन्‍छ्‌याबा मुला। तसैनोन येशू म्‍हिला रूप किन्‍सी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। येशूसे चुह्रङ् भिसी सुङ्जी, "अब्राहाम मुबा भन्‍दा ङाच्‍छाहेन्‍सेन ङा मुनोन मुबा।" "ङानोन हिन्‍ना" भिसी येशूसे ह्राङ शुरु तबा धुइ आरे, अलेक्‍जेन्‍डर, सुकरात, कन्‍फ्‍युसियस अथवा बुद्ध न्‍हबा भन्‍दा ङाच्‍छा जुकजुकहेन्‍सेन ह्राङ मुबा भिबा ताम उन्‍जी। येशूसेन चु जम्‍बुलिङ स्‍होसी ओच्‍छे दान्‍देएनोन चु जम्‍बुलिङदा थेसेन छ्‌याना लबा मुला। पापनोन आलबा म्‍हि गिक जे मुला। परमेश्‍वर तिगै दोष आरेबा परमेश्‍वर हिन्‍ना। परमेश्‍वरसे पापदा म्राङ्सीन आखमुला। तसैनोन कुल्‍बा ताम आङ्‌यान्‍बासे लमा म्‍हिदा सजाय पिन्‍बाला लागिरी येशू जम्‍बुलिङरी फेप्‍खबा आहिन। तर तिगै दोष आरेबा ग्‍यु बोगो ह्रङ्‌बान तसी येशू य्‍हाङला साटोरी सिबारी फेप्‍खजी। येशूसे परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍साला बारेरी लोप्‍बारी छ्‌याइबा धुइरी घ्रेन अगमवक्ता गिकसे येशूदा म्राङ्सी चुह्रङ् भिसी पाङ्जी, "च्‍यागो, परमेश्‍वरसे पुइखबा ग्‍ले, थेसेन जम्‍बुलिङरी मुबा जम्‍मान म्‍हिदा पापग्‍याम फेला।" येशू तिगै दोष आरेबा म्‍हि तसी धन्‍छ्‌याजी, ओच्‍छे थेसे खाइमाएनोन पाप आलनी। तसैनोन य्‍हाङदा ह्रङ्नोन लसी थेदाएनोन ल्‍हानान रेम जम्‍मान तामग्‍यामसे सेम च्‍याजी। येशूसे आखम्‍बा म्‍हिगदेदा खम्‍ना लजी, म्‍हङ म्‍हुङगदेदा ताप्‍जी, ओच्‍छे मी आम्राङ्बा म्‍हिगदेला मी म्राङ्ना लजी। जम्‍बुलिङ स्‍होबा भन्‍दा ङाच्‍छा परमेश्‍वरसे म्‍हन्‍बा अन्‍छार येशूसे परमेश्‍वरला बिरोध लजी। येशूसे परमेश्‍वरला बिरोध लजी भिसी दोष लसी येशू 33 दिङ तमा येशूदा चुङ्‌जी। ओच्‍छे य्‍हुल्‍साला ठिम अन्‍छार येशूदा कारवाही लजी। रोमी न्‍यायाधीश गिकसे येशूला दोष म्‍हाइबारी छ्‌याइजी, तर येशूला तिगै दोष आस्‍याप्‍नी। तसैनोन थे रोमी न्‍यायाधीशसे येशूदा सिबाला सजाय पिन्‍जी। तर पाङ्‌नोन तोःमा परमेश्‍वरसेन लबारी पक्‍का लबा ताम अन्‍छार चु तबा मुबा। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरसे जम्‍बुलिङदा ल्‍हानान माया लसी ह्राङला गिक जेन झा पुइखजी। थेदा विश्‍वास लबागदे खालै नाश आतगै, तर जुकजुकधोनाला जुनी याङ्‌गै भिसीन चुह्रङ् लबा हिन्‍ना। येशूदा सिङला क्रुस स्‍होसी खिल ठोक्‍सी टाँगब लजी। येशू य्‍हाङला पापला लागिरी सिजी, ओच्‍छे धुर्सारी ल्‍हुजी। तर सोमरेला कुनु येशू सिबाग्‍याम सोजी। येशूदा धुर्सारी ल्‍हुसीनोन सिबाग्‍याम दोःसी सोमाहेन्‍से चुह्रङ्बा उदेकला ताम म्राङ्बा म्‍हिगदे 500 भन्‍दा ल्‍हानान मुबा। थे म्‍हिगदेसे चु ताम सत्‍य हिन्‍ना भिसी उन्‍जी। येशूसे थेनीगदेदेन छ्‌याम ताम पाङ्जी, ओच्‍छे येशूसे थेनीगदेदा हाप ख्‍वाइजी। जमाहेन्‍से येशूसे 40 दिनधोना थेनीगदेदेन छ्‌याम छ्‌यामनोन भ्रसी थेनीगदेदा लोप्‍जी। ओच्‍छे दोःसी खला भिसी कबुल लबान येशू स्‍वर्गरी फेप्‍जी। येशू दोःसी फेप्‍खबा धुइधोनाएनोन जुन म्‍हिसे ह्राङ सोबा धुइरीन येशूदा विश्‍वास आल, थेनीगदे ह्राङलान पापरी सिला। दोःसी फेप्‍खबा धुइरी चा येशूसे चु जम्‍बुलिङला निसाफ लला। सिबाग्‍याम सोसी स्‍वर्गरी फेप्‍बा भन्‍दा ङाच्‍छा येशूसे ह्राङला चेलागदेदा जम्‍बुलिङ नाङनोन निसी चु थार्बा पिन्‍बा समाचार अर्गु म्‍हिगदेदाएनोन थेःना लउ भिसी कुल्‍जी। तिग्‍दा भिसम थेनीगदेसेनोन दङबोला ग्‍याम स्‍याप्‍खम्‍गै। थे धुइहेन्‍से येशूला सत्‍य बचन इस्राएलहेन्‍से जम्‍बुलिङ नाङनोन धोजी। दङबोला ग्‍याम। येशू सिबाग्‍याम सोसी स्‍वर्गरी फेप्‍माहेन्‍से ल्‍हानान ह्रङ्‌बा म्‍हिगदे ह्राङ ह्राङलान सेमसे म्‍हन्‍बा अन्‍छारला ग्‍यामरी भ्रबान मुला। ओच्‍छे थेनीगदेसे परमेश्‍वरला बारेरी खेनएनोन आखेन्‍मुला। कोइ कोइ चा म्‍हिसे स्‍होबा पुरानो धर्मगदेदेन म्‍हिसे स्‍होबा ठिमगदे अन्‍छार भ्रमुला। कोइ कोइसे मी छार छार धर्म स्‍होमुला, ओच्‍छे ह्राङला सेमसे म्‍हन्‍बा तामगदेएनोन भ्रिबा मुला। ल्‍हानान ह्रङ्‌बा म्‍हिगदेसे परमेश्‍वर मुबा ग्‍लारी निबा दङबोला थे ग्‍यामदा वास्‍ता आलमुला। चु दङबोला ग्‍याम चा ओस्‍पन 6000 दिङ भन्‍दा ङाच्‍छान परमेश्‍वरसे य्‍हाङला शुरुला म्‍हेमे आदमदेन हव्‍वादा पिन्‍बा मुबा। चु दङबोला ग्‍याम जम्‍मान य्‍हुल य्‍हुलला म्‍हिगदेला मोलम तला भिसी अब्राहामदा सुङ्बा मुबा। ओच्‍छे चुनोन दङबोला ग्‍याम जुकजुकधोनाला झा दोःसी फेप्‍खला भिसी इस्राएलीगदेदा सुङ्बा मुबा। येशू चा य्‍हाङसे परमेश्‍वरला बिरोध लसी लबा पापगदे माफ लसी पिन्‍बा परमेश्‍वरलान ग्‍याम हिन्‍ना। य्‍हाङला साटोरी येशू तिगै दोष आरेबा म्‍हि तसी धन्‍छ्‌याजी। जमाहेन्‍से जम्‍बुलिङ नाङलान म्‍हिगदेसे लबा पापला लागिरी येशू सिजी। चु ज्‍यबा सत्‍य ताम दान्‍दे य्‍हाङसे याङ्सी जिन्‍बा मुला। य्‍हाङसे येशून य्‍हाङला साटोरी क्रुसरी सिबा हिन्‍ना भिसी विश्‍वास लजी भिसम य्‍हाङला जम्‍मान पापगदे माफ तला। जमाहेन्‍से य्‍हाङ दोःसी ङाच्‍छाला ह्रङ् लसीन परमेश्‍वरदेन छ्‌याम ढिक्‍खम्‍ला। जमाहेन्‍से य्‍हाङ सदनना लागिरी परमेश्‍वरदेन छ्‌याम शक्तिरी जेबा ली थोसी उदेकला गे लसी आँट थोसी ओच्‍छे ल्‍हानान तामदेन शान्‍तिरी सोसी चिम्‍याङ्ला। य्‍हाङ ह्राङसेन लबा धर्मला गे स्‍वर्गरी निबारी खम्‍नोन आखम। चुदे य्‍हाङसे ह्राङला शक्तिथोरी भर लबा ख्‍लासी परमेश्‍वरलान झाथोरी जे भर लजी भिसम य्‍हाङसे माफ याङ्ला, ओच्‍छे जुकजुकधोनान परमेश्‍वरदेन छ्‌याम चिम्‍याङ्ला। येशूसे चुह्रङ् भिसी सुङ्जी, “ज्‍यबा गोठालो चा ङानोन हिन्‍ना। ह्राङला ग्‍युगदेदा जोगब लबाला लागिरी ज्‍यबा गोठालो चा सिबारीन तयार तमुला।” येशूसे चुह्रङ् भिसी सुङ्जी, “परमेश्‍वर मुबा ग्‍लारी भोर्बा ग्‍याम, सत्‍य ओच्‍छे जुनी ङानोन हिन्‍ना। ङाग्‍याम बाहेक खालैनोन परमेश्‍वर आबा मुबा ग्‍लारी निबारी आखम। ओच्‍छे धोइ पुइसी ब्‍लप्‍बा म्‍हिगदे, ङा मुबा ग्‍लारी खउ। ङाइ एनीगदेला ब्‍लप्‍बा साल्‍ना लला।” तिग ह्राङदा परमेश्‍वरदा ङोसेबा सेम मुला? ओच्‍छे ह्राङदा ह्राङला जम्‍मान पापगदे माफ लसी पिन्‍गै भिबा सेम मुला? थेह्रङ् भिसम येशूदेन छ्‌याम माफ ह्रीगो, ओच्‍छे थार्बा याङ्बाला लागिरी येशूथोरी पुरान भर लसी येशूदान ह्राङला प्रभु स्‍होउ। जमाहेन्‍से येशू ह्राङला ल्‍हुइरी फेप्‍खला, ओच्‍छे येशूसेन ह्राङदा छार सेम पिन्‍ना। ओह्रङ् लसीन येशूसे ह्राङला आत्‍मा ह्राङ न्‍हङरी थान्‍सी पिन्‍ना, ओच्‍छे ह्राङदा छार म्‍हि दोना लला।